Tangkhulbingli meeting pamhaira. Ana akhama kasai gaosei ishila meeting pam. Meeting pamhaira. Insulting yo no. Angun hi sui. Ayan lo to mi ka kapla. Chang. Chang. Chang.